Au di rawi ndai ake mena? Ta mpanga loka Pak Haji aka. Iyo, iyo, iyo romo. Dani ula sambia ka. Unu tu sia dua ke. Kau na porong ni. Ede, tida bate, mai batu nami ke, mai ta lao ra. Ta lao ra. Mai, Basaru, mai. Lampa ke. Ta kampoi lalo loka Pak Haji ke. Au na nako fou ndai dua ba dou. Ha, bune? Tope ngana nggomi. Taha lo behari, cumu tau e. Mai deka Pak Haji, si lomba re ede, ina e, iu ku lambo na. Iyo romo, fou abi ni de ni. Fou ra ndai de tonu lalo. Ko bu wuana loka ke. Ai, ake ma kala e. Ai, ba ma hako nahu dua. Hako ma Pak Haji, nahu dua, ma hako sena. Di ulam pinga. Ai, wa'u ne ulu Basaru ba ma bune lao e. Makanya pa tio sapa de. Jora. Ira e, waka na mpa saloka ke, ira e. Nahu coba wa'u ngaha. Aku harus kan dia e, mai pa. Maci. Ya, saking macina e. Sedih kone ade. Kita si loka cuma kita. Oi, mboto sake. Lampa tio wa'u si ede ni. Ede, ku ngaha kai bote, ami na loka re. Mbote, propen ake ni, ini kincai re. Propen ncau na. La, ta posi si apa, ma? Kopi kan saya kemana? Be si loka kita re? Sake biasa kalau behan hore. De ndahu ke. Da wara Pak Haji, ka mai mpanga loka Pak Haji. Wow. Caru maci loka Pak Haji ni. Caru pokoknya ma ngaha loka Pak Haji ni. Ngapo ku sompu ndai sia, la si maci lokana. Isi na, ro'o na, kure lokana ke. Da wua loka re. Ni mede na apa, Pak? Mabe, ta re. Mabe, mabe, mabe de. Mata pakai, mata bela. Rai, ma be ma kala? Wara ku Baba ma aka, ma be wa'ura, au ma kala ntasa ka. Baik. Bete, coba mada. Kone ja sabua ke ru. Ja pala nggomi. Na caru maci loka Pak Haji, mai. Mai ka poke kampoi lalo. Poke kampoi lalo e, dou na sabae rau si ka. Ini jo loka ndai. Mada to ku ndai rau e. Poke kampoi lalo. Ake rau e. Na caru made. Poke, poke, poke. Pokoknya mena. Ake ntasa re. Aina poke ma ganda bona ni ka. Lelo loka Pak Haji e, lelo. Oi, ndake dou mboto e. Hei, sakali. Na lao pa na e. Coba mari, coba mari. Mai mpanga. Kak, kak, kak. Ai, wara ku Baba ma mai. Enak makan. Ai, raka mu lo. Ai, raka mu nahu ka Pak Haji re. Top ma ngere re. Coba ingat, coba. Ira e, Ruma e. Ngguda kapu nen Pak Haji caru macina ke. Ma mau susah, ha. Tu'u, tu'u, tu'u wali. Kumpul lalo. Wali lokana ni. Ai, ake, sini. Oke, oke. Sini. Coba ta sake, Ruma. Bang. Silakan, ya. Hei. Tu, tu, tu. Tu teman, tu teman. Itu teman. Ai, kok mati lo. Oi, makan lo. Ai, yang punya lo. Bijak. Tau kumba kan, nggomi kalau kan. Kau ta re. Aina pana ngaha, di kopo loka u. Ajora. Ta da ore. Ta kampoi loka Pak Haji, ta landa. Ajo, ede romo, caru romo. Landa mena? Tente. Yuk. Ai, aka mau ore ba mana pauli ta ma. Ai, dia mau si na ke. Lampa ncuba lo na e. Sampe ada dua minggu. Aina kenda. Mai asa nggomi, mai Pak Haji ndede. Mada banyak, Pak Haji, taho si, caru maci loka ndi mana. Mada tahu nggak sih? Ina e, kecoa ma ngangu e. Ina e. Mai doho wa'u ake. Iyo, doho rata kan, ta landa ke. Ngaha wa'u ake, ampo ta poke di landa. Lebe rau, ita raka mu, ita bake ni, ngaha sama. Mbai ncau si aka. Taho pala, caru macina, kone na mbai loka Pak Haji e. Taho. Nahu ma ke nae. Kurang, kurang. Udah rasanya? Pokoknya lincah. Caru. Nggori ake ndai poke di landa wali ndede ni. Poke di landa ni. Waduh, kampoi lalo loka Pak Haji ro ka mu poro ndai. Rai. Di konda alina si sama kopi. Ina e, sato'a ake ncau pala nggahi loka nahu re. Nggahi pangaha bote ncau loka nahu e. Sanai pu na. De au rawi dua ana muda? Ma poke loka, Pak Haji. Kosong ngomba kira mana? Au kai kala mena dou e? Ku mina ringu ni. Ai, taho kai nahu ngaha loka caru. Iya, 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 de caru ngaha loka nahu ka mena e? Iya, iya, iya. Iya, taho e. Taho e. Londo, londo. Iya, Pak Haji. Aina ne kandake loka nahu, loka nahu ni. Kita kali ni. Ira, de hompa coco dambe to'i. Dambe to'i ke na karingu ncau ku nahu. Ede, pai raka ba nahu di lambo kariu ba nahu. Kone lampinga de kangancaliki. Ai. Cou ma nangi ele mai ka? Gara, ya, gara. Gara di hamu. Ha, mana? Gila, batera di hamu. Oh, iyo, kampoi kai ede. Gila, gila. Gara di hamu, bro. Biar bona-bona kai ta pa, Mando. Tiwarana? Biar bona-bona poda kai, Nando. Tiwarana? Poda, Ndo. Poda tiwarana. Nahu wara ne'e ku sulap ru'u nggomi dua ke. Ba bau? Ya, oke. Ake kan kosong. Kosong kan? Mana video? Kosong ke. Kosong, kosong. Oh, kosong. Kosong. Hei, kosong. Ha, bune? Ala e, baru muntah dunia. Kosong. Iya, kosong, kosong. Buku kosong, nah. Tio mboto ke ni. De kosong ni. Kosong ni. Ede ni. Aus, sama lao ta taho mu nono. Sama lao ta taho mu nono.